Diggo waama, diggoona beshet axxenona ficheet Kafi shiishe raadiyoona televizhiine koce dabbechina'ot. Kafi shiishe raadiyoona televizhiine kocoche gooro beda gooroch qanneet haanena'on yecha giddeton. Haanena'on yaabesh Taaddese Wolde Sembet. Yago geddammotaane ciiroch bedda etto yago nowaane baraya. Andi qamminona no ciinnem haanena'on no beshimmona. Kafi shiishe malleto tunet shiishe na'ochi yebene shadde baaro Mashqaro natnatona qeeci hinnona baarehe. Ebi baaro Kafi shiishe na'ochi ibaare qocona tokki yeshe toobi tunetoch shiishe na'ochi qocona qaaphon archiyocho mallon hallitone. Andire natona andire gibene xuupho tunet Mashqare baaron hagori natoch qeeci hinnona baaroch shiiche qanno gimitommoch beemo malletete. Hini natoch baarem Kafi shiishe na'ochi yebene shadde baaro Mashqaro shiijjere na'ona ceega waammi iibbe na'o dantocha qeeci hinnona baaremmone gata quye. Andi bedda qixon qocani qixxe qoccech maccena'o goorona boono wutton boono kechemmoch Kafi guudo Waach kateme qeejje gamiye koore kexo archite. Kateme qeejje hille kantibirona gamiye koore kechi wulleno doono Maatiyos Gaanni gettitommon qixon goorona qoco showe umiye kaattena'on afaafkoch ebommono taato ubbe gattona bi kichit yamon toociyoch ooge heenecho tunono gettitone. Toocit bajete natoch koberet gaawe ga'ena'on kuphiyona, ebommono nire ga'ona bekket gawatena'on tachona hagori bajete natoch koteechona qanna yekechi gaacoche 288 miiliyonoy dambe biron kicoch yama shuunoch geeto tunono malletetone. Ebichi hinnona andi bedda kotona qanna yekechi gaacoche 15 miiliyonoy damba tunem gijjo kiceeto tunono daakkitone. Yechet bajete natona daqqe cey qixxe qoccechina'o waane 30.36 miiliyone biron kicoch yamo yecheteyt doono Maatiyoosi, ebi yamon toociyoch moosho beqqim kuxina'ona tookka shemmeta shuune beeto tunon biritone getona. Qiyon kichito Qaabe Raadiyona Telebizhine koce Bongi Gatte FM 97.4 raadiya doona. Tophiye Ortodoksi baare kexi natnatona qeeci hinnona baara bi beet baare na'o daggoche ikko tunet Buhe we Debre Taabor gettet baaro hadur natoch qeeci hinnona baarete. Ebi baaro gibene baaro bi tunetana kiinona qocona yishet baaro bi tunon baare kechi gibene yaabech na'o gettitete. Buhe we Debre Taabor baaro noniho doono Yesus Kiristoosi ashi bushon manderoche bekkoch bo kichit gooro shallige bet baaro tuno malletete. No hini gibeno woyena Tophiye Ortodokse Tawahide kittine gibeno. Ebi gibeno wodde baarena'on baari bechete. Ebi baare bet baarena'o, cikki kotoche tiya men gumoche, gumo gaca woye cikki dayi asho dayi ni tiya baare bet baaro suni yan betena. Timo betona keto. Woyena inde time teppenon yechitone. Woye qihon indotun iti yechito. Ebiyona nochi inditine timo amone gata Yaafeti korcone keto. Woyena Maxaaf Qudduso gete beto. Ebi Yaafeti korcon xepho tuniyonane hin baaro baare beto. Ebiyona Maatiyos Wongeelo haaro 17 haddo 1che ti inoche keejje biichi doyechina'on Yesus Kiristoosi shirta qemoy gub, deqqe mezaamurto gete beto, woye biichi doyechina'o dabbeche tuneti Phexroosi, Yaaqoobina Yohaannis gete betina'on ceeggi inoche, ooge geppo woye guudo gete betoch, Kafina guudo gete teraara. Debre Taabor gete beti guudoch ceeggi daammi inoche kechichi dojjo yammari biti hinnoone beto. Ile ebina ishate baare bet baaron. Ebera baaron ciinnimona, ara hinara baaro giyaan bechana ella Tophiye daqqoona no kittine gibeno. Indi tunana bi baari bet baarena'o ubba Yesus Kiristoosi shawochi bechina meeno tahe'i malallase be, oka sha'e be, ashi daggo bacce bi tama kiti dojjiti doyena'o beetete. Ebi doyena'on laggi bene dabbe hinnona sheeron quyona no baari bet baarone beto. Shayochana biichi bisiraato woyena bi mishiraacho geteno meni inde Maariyamichi maraako Gabrielina getteti baaro bete, mishiraache baaro gete, ye bisiraat ba'al. Aroy gubbotta gizreto geta baare bete baaro bete. Aroy gubbotta biichi shiijo meni ganne baaro geta no baara bete baaro geta. E baaro and gibene baaro batono. Hachi kiinona, hachi qocone sheno. Ani Kafano do'a debammone shayochana. Ila ino beti kidamito Kafisina ti qodoch, hini ganne baaro geta Yesus Kiristoosi shiijet baaro. Gaashe yarimo, gaashe dooco bi uche beto, gaashe daabbo manje beto, woyena gaashe maayo dolloche bucha'i, biichi mirto diire beto, ebara baarone keto. Ebi bisheta gin toppe kaayo getona, toppe kaachona, toppe daqqona kaache beti bahilawe, woyena qocona sheti hinno bete. Ebichi qodoch ganno bina ishe. Aroye hammina wota xinqato geta ishe beto bete. Meni ashena'o boono, shunechina'ochi boono shuneta ashichi boono loomi boono awora beto keno. Are lochi wota tinsa'o geta, woye faasiko gete beto bete. An faasikona shemmona ebulinta deba beto amochi, Tophiye Ortodokse kittine gibeno. Cikki gibenona batuni yan betena, kiinona woyena qocona shet moyino beto tunon bekkiyo qaawani. Ebi tunammona, an shayocha xinqato mallite, deshi anta shaggato faasikoch. Faasikona shagga'ona, woye Yesus Kiristoos noocha inoche meni kaqqa'i, bi allane hukkona guicho giddeta kaqqa'i, aroche Arabi kaqqetoche qiti'i. Konino la bichi meni dubane saaxanon, keexanon, woyena gaxxanon, konino la wata gaxxi wode getanon. Meni bi cuchati woderon bichiyaano, bi alla bi kechiri kaattone bete. Ara baaro amona ishe, ara baaro gaanacho giracho shiichi bi baari beeto amonani, gattona, woye bagona tono. Haro bashe beeto amoshone. Baakke meeno. Baakke meeno amooche togaada an Kafo tuna ba la Kafa no beet kitaamto Kafa woye shiishe radio Kafa tuna duqooto. Phexiroosi meni beeti bichi dabba shino daggooche. Halla koni ne ni, halla koni la bullaa neen nookamo gaato la ta neen nookiyaache. Ta qitimmootto neen nookiyaache i Phexiroos geta. Ere qahe nookemmone neyi. Ere nookiyaache. Ebi tuna gaatamma ne baakko kuukkimmootton keejja kaallon taan nookemmone bi geta. Ele Phexiroos keejja kaallo nookatoyena. Ara bi nookoni naabo tunina ne meni. Haroochi baakke meeno bashe beeto. Bago kexo beete, gatto kexo beete, aro bashe beeto, harimmonani. Beeta halla bashemmonammo gaata halla bi maanje beeto, harimmonani geto. Tunabaani baakke meeno maanje beeto, Phexiroosna yeshe tunani geto. Ebi bi bekki beeto amone, kittine gibeno, gibene kaattoye baccena, woyena ohina qaaraniyaanon, woye ohina kaariyaanon. Hiinona yeshate baarono baara beeto. Woraafe maccena'ochi ikkittinon kupphiyona, diggittinona uumiye shuunena'on shemmetinona shuuno qaawihe getteta. Shekki guudo Teeppi katemocha giibe yagit Qaabaa Bigime Tophiye maccena'ochi woraafe shiishena'ochi mikkire kechi awuddinne natti shabaattinne guude kote injo 2018 bajete natti shuune gawaate iriportona 2019 maare natti bekkiye yamo giddeta gabinona ihaatiyona toocceta. Injoocha tiit ihaatiyona woraafe maccochi ikkittinona yesho kupphemmoch, diggittine quye shuunena'o shemmet hinnona kupphe boono dabbiyemmocho echeta. Ebi injoocha 2018 bajete natti shuune gawaate irporto, mikkire kechi koore kechi wulleno Doono Tesfaye Indaashina giddeta. Irporto bekki beetoommon, Kafecho Naayina Xaari shiishena'ochi googe yiiphena'ochi phiro tooci dukkiyoch qannito tunemmona, bare keejje shiishena'ochi googe yiiphena'ochi phire shuuno kotteto tuno bireta. Inje qoodechina'o boono qoodona, mikkire kexochi toociye iiqqo goorooche goorooch diccibe woomona, bajete natooch wodde shuunena'o gawaatiyono tiijjiteta. Indittinona ikkikke kitaamtena'och halliyo hakkim irtena'on, kuxiyaani biishon boono danemmoch, phiron xephiti shuuno gawaatemmoch, federaalizimona taate sheere shafirona, ebommono ubbe shiishena'ochi googe yiiphe phirona bekket kupphe ga'ena'on beshon kupphemmona shappena'o ceennemmocho echeteta. Inje ciiroocha shiishena'ochi mikkire kechi hille ya aneno Doono Messele Kebbed, woraafo ibaare diccona gaachittinon xiishoch koceto tunon malletona, woraafon kupphe diccona diggittine haaroch shakkiyoch, mikkire kechi naayina'o diggona ummi ambaasadero boono tunemmocho shalligichitone. Doono Messele daakkona, woraafechi kaare biichi yawe istiraateji qannon biriyona, istiraatejina showi maaci ariyena'on gaachona, irtena'on kuxiyaani hinnona biishoch mikkire kexo koonjo imi shuunemmone getono archiitone. Shiishena'ochi googe yiiphena'ochi phiro, woraafechi ikkittinon kupphiye qanna beeti heenecho tunon malletona, mikkire kechi naayina'o, eb shuunooch boono qoode heenon kechemmocho ceegon gidditone getona qiyon kichito woraafe taate daniye mooshe beerone. Andotta sheqqona no ciinnem haanena'o wanno beshemmona. Yoochi gallaame daagge gaacona yechet yamon toociyooch waanjona shuune shuuraaron kupphiyo qaawimmo tuno gettete. Bongi kateme qeejjo yoochi gallaame daagge gaace shuuno beet daqqon qoppona waammocho kaatton kotite. Qiyon kichito kateme qeejje taate daniye mooshe koore kexone. Taamiraat Hayilich sheqqo beete. Ihaatiye xoobon yaabit Qaabaa Bigime Tophiye macce woraafe Biltsiginne paarti gatte koore kexooch gurmaashe qoshe koore kech wullo gurmaasho Seyid Ibraahim yoochi gallaame daagge gaacona yechet yamon toociyooch waanje shuunon kupphiyo qaawihe ite. Katemooch gawaatebeet yoochi gallaame daagge gaace shuunena'ona kupphim shuuraaro beemon malletet gurmaasho Seyid daqidaqona beet paarti kocena'on kupphiyona maccech gaachittinon xiisho akkim shuunena'on gawaato qaawummo tunono digenite. Shuune daachittinoyich waanje shuune shuuraaron kupphiyo qaawihet gurmaasho Seyid taatechona taatecho tuniyaani goorena'o boono waane qaawummi wullittinon kechemmoch ibaariye shuuno koonjo ima shuuneyemmocho shalligichite. Ubbe gattena'ona yameet gallaame daagge gaacena'oche andi bedaha gawaateyaanena'on bariyona dabbim goorena'och koonjommi gawaato qaawummo tunono tiijjite. Kafi guude Biltsiginne paarti koore kexooch ashigaanne gatte wullenona dimokiraasi qoce uumiye gatte kereno Doono Nigaatu Gichilli gallaame daagge gaace shuunena'o macce daggooch goorooche goorooch qoco tunebe woomon gettichi, ebin koonjommi kupphiyo qaawummo tunono digenitone. Ubbe gattona yechet yamena'on toocooch shakkiyoch ubbin ibaariyona qiiccon gedo qaawummo tunono tiijjitone. Woraafe Biltsiginne paarti gatte koore kexooch genni qoshe hille wulleno Genne Wubaalem Bezaab bo qoodona gurmaashena'ona gennena'o boonoshich icheet wochon tatetinnona kechi beetina'o tunon malletechi, ubbe taatechona qelli goorena'on qoodiyona daachechi shuunon gawaato qaawihe itone. Nachi baarooch iqqaal macce kuxina'och tunem made gogiye shuuno daachecho tunemmoch andin kotti shiiche qanne shuunon gawaato qaawiheno biritone. Kupphe ga'ena'on dabbiyona nire ga'ona tiitina'on bariyona ubbe qoodech kuxina'o shuuraaremmocho kaatton kotiyona injo tooccite. Showe tiqqe boyyo Tophiye boyyona qoco uummitona diccito bi tunemmoch tunite getona boyyechina'o gettitete. Boyye xoobo Guddi 8, 2018 maare natooche kotona giibe yagito tunemmona andi goorocho toocooch shaggi toommoch bi beemo birete. Tophiye hane gaacoche bi danet qihon Betelehem Immir dabboomon giddeemmina. Tophiyechina'o Tophiye haane gaacoch boono mit biriyona boyyo showech kuxiyaani diggitinona biltsiginnon xiishiyoch inde xeppo tunon biritetem. Eb boyyo barittine daggoch goge mashaamiyon hallona yaachi Tophiyech andire haaro qechiyon architonem. Boyyech Kapiteen Solomon Gizawi biritocha, ihaateo showech kuxiyaani diggitinona dicoch inde xeppo tunon biritonem. Ebiyo waammi shiijjeroch mashaamit Tophiyen beshiyoch ooge mallo qechito tunon biritonem. Bare qoyite mechino boyyech genne Selam Waaqi bo qoodona, showe xiqqe boyyo erteena'och boyyona biishe kaatton hallo hakkimo tunon shuunona xiishit xoobo tunon biritonem. Boyye hama dabbo hubbe qoodiyechina'o boono shalligoon ame barittinallon tatittinona elleet goge oogiyona mashaamiyo bekketo tunon biritonem. Boyyo showechi hubbe kitaamitena'ona maachi showena'oche kaachet Tophiye showaashena'o ikkotona boono showen gaawe daqqoch shaaddiyoch boono boyet kiinech xoobo tunon biritino Shaalaqa Besha Terrefenem. Boyye shafiro ubbe macce kuxina'on qoodito tunon tiijjichi, xoobo showech kuxiyaani diggitinon manaamanittinona showe ikkitino kupheemmoch ooge heeno kechcheemmo tunon biritonem. Boyye gooroch bekkete elleyona oogeyo gallaame doyon shiijjeroche shiijjeroch beshiyona showechi politikona ibaariye qoco tune dabba beddimmone getona malletetonem. Muslime gibene dabbechina'o moolide baaron boono baaribet gooroch degiyona ibaariyona boono baariyemmoch Tophiye Isliminne mooshe mikkire kexo archite. Tophiye hane gaacoche danet qihon Meqdes Tashoom dabboomon giddiyemna. Hadur baareyem 1501nne moolide baaro barbare gibenona ibaare shafirona baareyemmo tunon kice mikkire kexo archite. Anwar Masgide imaamenona hexiibeno eboomono moolide qannaye komite kicachishe Xaaha Muhammad Harun gettitocha, moolido Nebiyu Muhammadichi shahaniyon no dabbemona ariyon no danemmoch hakkihe itone. Tophiye Isliminne mooshe kice mikkire kechi ulemena'ochi inje naayino Sheeh Muhammad Karim bo qoodona, Muslime gibene dabbechina'o moolidon boono baarimmona Nebiyu Muhammadichi dojjon dabbona, iqqo muccetina'ona dego qaawimina'on degona eboommono showe diggittinoch coroto qaawimmo tunoone bo gettito. Addis Ababi Isliminne mooshe ooge mikkire kechi shiiche hille pirezidaanteeno Sheeh Mahammad Sherif Hasan bo qoodona, hadur moolide baaron baro tuniito Tophiye kiinoch batte batte gooroch Isliminne gibene dabbechina'o boono yaabechon kaaccitona mejlise sheero kachito tunoonane itone. Kice mikkire kexo Muslime macco baare yiphon quyona biinna biinna degeyona iqqallena'och shagona baaron diggittinoona shunoona boono baaremmoch gallaame qaaton beshiite. Tophiye muuze yeeyona aagete gabiyoch tophecho be tunemmoch moosho beqqimmi kuxina'o waanjona shuuno boonu shuwane quye he getona goye ministere deeteno Dokter Soofiya Kaasi gettitone. Tophiye beche bungo, daadde bechena'ona barbare michi aafena'on yeeyona maachi showoch daachechina'ochi diddaro muuze woxxe giixoch koonjiti showe xiqqe injon geddite. Tophiye hane gaacoche bi danet qihon Derejje Dam dabboomon giddiyamon. Ministere deeteno Dokter Soofiya Kaasi eb gooroch boo gettitoomon Tophiyoch gamini muuze yeeyo beetana maachi gabiyoch gidde beeto giye showena'och baachiye itone. Tophiye biich beeti goyona mashaamiti agro ekoloji hinnena'on gaannoch shaddoona aagete gabiye shagittinon gamicho qaawihe itone. Taatechona qelli kocena'ochi ibaariyo hortikalchere gattoona daache kobiriyo qaawumo tunon tiijjoona maaye aafena'ona bekke beeti kocena'ochi doyet qoco, lojistike ariyoona aagete gabiye yeshittino inde mooyo tunon shalligichitone. Goye ministere gatton gabiyoona yeshato ayyere hinne shaddeyoona miixeyano tuniyoich wodde poolisina istirateejinon hallite itone. Tophiye hortikalchere gatton gamichoich ashire natti showe daqqe hortikalchere istirateejin halloona ebi gatte dicoch koonjo ima shuune beeto bi tunono tiijjitone. Tunataana muuze yeeyo aagete gabiye tophiittinon gamichoich xurittine daakkoona beeggim kuxina'ochi qiicco qaawumo tunon gettitone. Bare bare maaye afe gattoona shuunet kocena'ochi doyet qoco, lojistike ariyoona aagete gabiye yeshittino muuze industirichi daachoich gaacho qaawihe itone. Tophiye barbare maaye afe halloona daachiye koce inde dayrektereno Tewodiroos Zawudi hortikalchere industiri gattoona beeti iikkon gaachoich goye ministeroona beeggim kuxina'oona ibaariyoona shuune beeto tunono tiijjitone. Aagete daqqoona gaminona shaggi beet maaye afe yareena'o ikko tunon tiijjoona Tophiyoch maayoy beshe wodde showaashena'ochi gamiye xuupho tunon daakka shuune mallo be halloono tiijjitone. Axxena'o no ashuchet Kafshishe raadiyonna telebizhine koce dabbechina'ot, gooroch Kafshishe raadiyonna telebizhine kocoche chano giddet hanina'o dambacho dabbisinaw shaayete. Hanina'on ni Ababe Taaddeso le senbet ciiroch bedda ego geddet echeno ade qannaynaw dabbe minone tawaana diggoona.